Hello guys! Wala nang intro-intro, wadya tayo natan ed store na Galicia. Ay, agi, shout out ed kindi Myra tan si Aiza, si Sexy, ta magagana iran dua. Asarat ko ra ta makasaliw ira. Ayan, mangaliw a mo! Aya so garita da. Ni, walay lako da dian ukay-ukay. Balon sabi. Ni man si Auntie, mansusukat na kawes. Ay, wala met so lako dan bag. Bali-bali, cute-cute. Tinepet ko no sampiga. Ay, tag 150 labat. Ay, agi, sosyal. Galing ni ed Japan. Mamura! Iner ki ni ey, gali dia, ta mangaliw kayo. Sankamuraan, 150, galing Japan. Mas makapal niya nen say lupa. Wala met so kulay amputi, aba. Mas magana niya nen sisya. Mangaliw ki la, ta tag 150 labat ya, galing Japan, imported. Aliwan basta-basta napilat ya. Nga say jowa, misalat to ka ran kampo, siya. Kanyan kakaaro, gali dia ed garita nen Galicia Store diad Malacañang, San Carlos City, Pangasinan, asingger ed iskwilaan. Mampili ki labat na bag, ta iba't ibay kulay. Tag 150 labat, baka natawalan yo niya. Galing Japan ni, bali-bali, pati sapatos, pati sandals. Wala mo ni pitaka, sankamuraan. Sosyal na pitaka, oh. Bali-bali. Kanyan kakaaro, pasyal ki labat dia ed Galicia Store, mababait ira. Kanyan makatawal ka dia. Yan si Auntie. Agi, bali-bali tay kawes, pan-sexy, pansosyal. Isukat ko kuno no bagay ko. Agi, masulong a naon ta na sexy. In fairness, bali-bali kulay to pala nga. Mampaputi laman. Agi, singa mo tugtuwa yan ansukat. Man si Auntie, pilan to ak kunoy mararakep ya kawes. Galing Japan, pansosyal konon kawes. Tinepet ko no sampigay lako dan kawes. Galing Japan ya ukay-ukay. Sanlasos konon, anto, sanlasos, sankamuraan. Agi ta sosyal ya kawes iraya ay. Mapoporma, sarag ton pan-date tan panmisa. Kanya no mahilig kayo do ukay-ukay, gali dia, ta mararakep so lako da. Bali-bali may ambalanga tan ayay blue ya bestida, bali-bali pamisa. Nia met, girl na girl, pink tan black. Ay, aya, pansosyal! Donya na donya kad saya, bali-bali. So, bali-bali, awa, yayamanin, ay, aya. Para kang girl na girl. Walay marakep ya anengneng nen Auntie. No isulong mo kono, onogaw ka. Ay, tuga, kinangay yo, Auntie, mogaw kayo satan. Marisay ni Auntie. Nita, mampili ki ni kawes. Agi, black lady, no mahilig kayo black, pampasexy. Ay, papasukat nen Auntie may, no isulong mo kono, onogaw ka. Anko pa, ay, lasik ka, no inangay ko. Sabay pili. Kanyan impilan to ak ni Auntie, ni man, mansusukat si Auntie. Mararakep ya tua. Pampajen. Aya so garitay Galicia Store. Kayan pasyal ki la dia, ta maya may so nanengneng yo ya ukay-ukay a galing Japan. Mararakep. Tan makapan-grocery ki ni, ta walay sari-sari store da. Tan pisi-pising, wamad arap. Ni man si Auntie, tan si Ate Luisa. Onya labat so bilay, kakaaro.